یوٚتام زون اسہِ زِ اکھ برہمن چھُ آسان، ییٚمِس سودا رام ناو چھُ آسان، یُس پننہِ زنانہِ سخ پسرٕ چھُ آسان اوٚنمُت۔ تٔمِس نِش تھپھ تُلنہٕ باپتھ چھُ سودا رام پھُٹجہِ منٛز جنگلہٕ پٮ۪ٹھ سرف انان زِ یہِ سرف بُچھِ تٔمۍ سٕنٛزِ زنانہِ۔ مگر سرفہٕ بدلہٕ چھُ پھُٹجہِ اندر اکھ مٲرۍ موٚنٛد لڑکہٕ ظٲہِر گژھان، تہٕ أمۍ سٕے لڑکس چھُ ناو یِوان کرنہٕ نٲگۍ راے، یُس اکہِ دۄہ سودا رامس صاف ناگس کُن وتھ ہاونہٕ باپتھ پتہٕ چھُ لگان۔ اگر تۄہہِ ییٚمہِ سلسلہٕ وار دٔلیٖلہِ ہُنٛد گۄڈٕنیُک تہٕ دوٚیُم قٕسطہٕ وٕچھنَے چھُو، تُہۍ ہیٚکِو مُنیٖر سپیٖکس فیس بُک پیجس سۭتۍ سۭتۍ مسٹر کٲشُر یوٗٹیوٗب چینلہِ پٮ۪ٹھ تِم قٕسطہٕ آرام سۭتۍ وٕچھِتھ۔ پیش چھُ سلسلہٕ وار دٔلیٖل ہیمال تہٕ نٲگۍ راے، اَمیُک ترٛیٚیِم قٕسط۔ یہِ دٔلیٖل چھےٚ آمٕژ ژارنہٕ جے ہِنٹن ناولز سٕنٛزِ کِتابہِ فوک ٹیلز آف کشمیٖر منٛز، تہٕ ییٚمِکۍ رٲوی چھِ پنڈت شِو رام، بانہٕ محلہ، سرینگر۔ ہیمال تہٕ نٲگۍ۔ باغس کُن وتھ ہاونس پٮ۪ٹھ چھُ سودا رام نٲگۍ رایس ونان زِ ہرگاہ أسۍ بادشاہ سٕنٛدیو سِپہو اپٲرۍ کُنہِ وجہ وغٲرۍ پکان وُچھ، تِم نِن اسہِ بادشاہس نِش تہٕ أسۍ دۄشوے یِمو قتل کرنہٕ۔ مگر نٲگۍ راین تُجس نہٕ تھپھ تہٕ دوٚپنس زِ بہٕ چھُس سۄرگہٕ کھوٚتمُت لڑکہٕ تہٕ مےٚ ہیٚکہِ نہٕ کانٛہہ تہِ زکھ تہِ دِتھ۔ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ چھُ سودا رام پننِس أمِس مۄنٛگتہٕ نیٚچوِس باغس کُن وتھ ہاونس پٮ۪ٹھ مجبوٗر گژھان۔ باغس نِش واتنہٕ پتہٕ ییٚلہِ نٲگۍ راین باغُک دیوار وُچھ، أمۍ لوگ فوراً یہِ ژھانٛڈُن زِ دیوارس ما چھُ کُنہِ وٲج یا ووٚل۔ أمۍ لوٚب اکھ لۄکُٹ ووٚل تہٕ وُچھِتھ گوٚو سٮ۪ٹھاہ خۄش۔ پانس سرفہٕ شکل بنٲوِتھ ژاو اپٲری نٲگۍ راے اتھ باغس منٛز، تہٕ اتہِ لوٚب أمۍ ساروی کھۄتہٕ صاف ناگ، تہٕ پنُن پان واپس لڑکہٕ شکلہِ منٛز أنِتھ کوٚر أمۍ اتھ ناگس منٛز ؤلۍ ؤلۍ سرٛان۔ مگر تٔمۍ سُنٛد اندر اژُن تہِ روٗد نہٕ ژوٗرِ۔ شاہزٲدۍ، یۄس امہِ وِزِ باغس منٛز بِہِتھ ٲس، تٔمۍ بوٗز آبُک صدا تہٕ سوٗزٕن پنٕنۍ اکھ نوکرٲنۍ یہِ وُچھنہٕ خٲطرٕ زِ یہِ کیٛاہ اوس۔ مگر ییٚلہِ نوکرٲنۍ اوٚتُتھ وٲژ، توٚتام اوس نٲگۍ راے پانس سرفہٕ شکل بنٲوِتھ باغہٕ منٛزٕ درٛامُت تہٕ غٲب گوٚمُت۔ مگر کینٛہہ دۄہہِ گوٚو بیٚیہِ نٲگۍ راے أتھۍ باغس منٛز تہٕ لوگُن سرٛان کرُن۔ شاہزٲدۍ، یس ہیمال ناو اوس، سۄ ٲس امہِ وِزِ تہِ تٔتھۍ جایہِ بِہِتھ، یتھ جایہِ سۄ پٔتمہِ پھِرِ بِہِتھ ٲس، تہٕ ییٚمہِ کہِ لٹہِ تہِ بوٗز تٔمۍ بیٚیہِ آبُک شور۔ شرارتس اندر ووٚن تٔمۍ پننہِ نوکرانہِ، یہِ کُس چھُ، ییٚمۍ یِتھ کٔنۍ میٲنِس باغس منٛز اژنُک تہٕ میٲنِس ناگس منٛز سرٛان کرنُک جرات کوٚر؟ گژھ تہٕ وُچھِتھ یہِ۔ نوکرانہِ کٔر حُکمس تعمیٖل تہٕ گٔیہِ یہِ وُچھنہِ زِ ناگس نِش کُس اوس۔ مگر نٲگۍ رایس توٚر فِکرِ زِ شاہزادِ چھُ شرارت کھوٚتمُت، توے کٔرٕن جلدی تہٕ ژوٚل۔ نوکرٲنۍ یُتھُے اور وٲژ، أمۍ وُچھ نہٕ دوٚیمہِ پھِرِ تہِ اتہِ کٕہٕنۍ۔ مگر ترٛیٚیمہِ پھِرِ ییٚلہِ نٲگۍ راے اور گوٚو، امہِ ساتہٕ ٲس ہیمال ناگس نِشی زاگہِ بِہِتھ۔ تہٕ امہِ وِزِ وُچھُن بالکل واضح پٲٹھۍ أمِس سٮ۪ٹھاہ خوٗبصوٗرت لڑکہٕ سُنٛد کھولہٕ خط، تہٕ وُچھِتھ گٔیہِ ہیمال نٲگۍ رایس پٮ۪ٹھ پھلوٲے۔ تِکیازِ نہ اوس أمۍ شاہزادِ وُنِس تام یِتھِس کٲنٛسہِ خوٗبصوٗرت نوجوانس مُتعلق بوٗزمُت، تہٕ نہ اوسُن یُتھ خۄش شکیٖل لڑکہٕ زانٛہہ وُچھمُت۔ نوکرانہِ کوٚرُن حُکُم، جل گژھ تہٕ یہِ وُچھِتھ یہِ کوٚت گژھِ۔ نوکرانہِ لوگ نٲگۍ رایس پیٖچھا کرُن، یوٚتام أمِس پاے لٔج زِ یہِ لڑکہٕ ژاو سودا رامُن گرٕ۔ نوکرٲنۍ آیہِ واپس تہٕ بووُن سورُے حال شاہزادِ۔ شاہزادِ بوٗز یہِ سورُے حال تہٕ ووٚنُن پانسٕے سۭتۍ، یہِ لڑکہٕ چھُ ساروی کھۄتہٕ تھزٕ زٲژ ہُنٛد تہٕ یہِ چھُ میانہِ وٲنٛسہِ، خوٗبصوٗرت چھُ یوٗتاہ زِ بیانٕے ہیٚکہِ نہٕ سپدِتھ۔ بہٕ کیازِ گژھٕ نہٕ ماجہِ نِش تہٕ تس منٛگہٕ أمِس سۭتۍ خانٛدر کرنُک اِجازت؟ ہیمال دوے ماجہِ نِش تہٕ بٲوٕن تس پننہِ دِلٕچ کتھ زِ أمۍ کِتھ کٔنۍ وُچھ یہِ مٲرۍ موٚنٛد لڑکہٕ تہٕ گوس أمۍ سُنٛد محبت۔ تہٕ ہیمال ٲس وۄنۍ نیتھرس تہِ وٲژمٕژ۔ حسبِ معموٗل کٔر أمۍ سٕنٛزِ ماجہِ یہِ کتھ بادشاہ سلامتہٕ سٕنٛدٮ۪ن کنن، تہٕ سُہ آو پننہِ کورِ نِش تہٕ ووٚننس، میانٮ۪ن أچھن ہٕنٛدِ گاشہِ تہٕ میانہِ دِلکہِ ہوشہِ، مےٚ بوٗز چٲنۍ خٲہِش تہٕ یہِ تہِ بوز زِ خبر کۭتۍ شہزاد چھِ یِم ژےٚ سۭتۍ خانٛدر کرُن یژھان آسن۔ تِمو منٛزٕ یُس اکھا ژےٚ خۄش گژھی، تس سۭتۍ کرٕ بہٕ چون خانٛدر۔ ہیمالہِ ووٚننس در جواب، میانہِ مالہِ، مےٚ کیٛاہ چھُ سودا رامنہِ امیٖری یا غریٖبی سۭتۍ؟ متہٕ حظ ٹھُکرٲے تون سُہ۔ پننہِ کورِ ہٕنٛز خوشی متہٕ کٔرۍ تو لتہٕ مۄنٛڈ۔ بادشاہن ییٚلہِ کورِ ہٕنٛزٕ یِم کتھٕ بوزٕ، تٔمِس کھوٚت سخ شرارت تہٕ ووٚننس، میٲنۍ نادان کوٗر، ژٕ کیٛاہ چھکھ سمجھان؟ ژٕ کیٛاہ چھکھ ونان؟ سودا رام چھُ اکھ معموٗلی برہمن۔ بہٕ کِتھ کٔنۍ کرٕ تٔمۍ سٕنٛدِس نیٚچوِس سۭتۍ پننہِ کورِ خانٛدر کٔرِتھ پنُن پان لژھِ؟ یہِ ہیٚکہِ نہٕ ہرگز سپدِتھ۔ بہٕ وُچھٕ پانے ژےٚ خٲطرٕ اکھ لڑکہٕ۔ بہٕ انن چانہِ خٲطرٕ دُنیہُک ساروِیو کھۄتہٕ خوٗبصوٗرت، امیٖر تہٕ عزتہٕ وول شہزاد۔ تٔمۍ سوٗنٛچ زِ ہیمال چھےٚ پٔزۍ کِنۍ پاگل گٔمٕژ۔ بادشاہ درٛاو اتہِ خشمہٕ ہوٚت۔ بہرحال، کینٛہہ دۄہ چھِ یِتھے پٲٹھۍ نیران، مگر چھیکرس چھُ بادشاہ مجبوٗر گٔژھِتھ حُکم دِوان زِ سودا رام اننٲوِوُن محل خانہٕ بُلٲوِتھ۔ برہمنن ییٚلہِ بادشاہ سُنٛد یہِ حُکم بوٗز، سُہ کھوٗژ زِ خبر مےٚ بُلاونُک کیٛاہ وجہ ہیٚکہِ ٲسِتھ۔ بادشاہ صٲبس ما لٔج پَے میٲنِس أمِس نیٚچوی سُنٛد بار بار شہزادٕ سٕنٛدِس باغس منٛز گژھنُک؟ یا ما آو أمِس اَزر منٛز میانہِ دولتہِ ہُنٛد؟ سُہ کیٛاہ چھُ یژھان مےٚ نِش؟ سُہ ییٚمہِ وِزِ محل خان کُن پکناونہٕ یِوان اوس، تٔمِس ٲسۍ دٮ۪ماغس منٛز یِتھی سوال وۄتلان۔ یوٚتام سودا رام محل خانس اندر ژاو، بادشاہن ترٛوو زیوٗٹھ وۄشاہ تہٕ لوٚگ سونٛچنہِ۔ ناد دِنہٕ پتہٕ کیٛاہ ونہِ بادشاہ سلامت سودا رامس؟ کیٛاہ ہیمالہِ ہُنٛد تہٕ نٲگۍ رایُن میُل سپدیا مُمکِن؟ یہِ زانو سلسلہٕ وار دٔلیٖل ہیمال تہٕ نٲگۍ راے ہٕنٛدِس ژوٗرِمِس قٕسطس منٛز۔ یِم ایپیسوڈ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ لُکن تام واتناونہٕ باپتھ ٲسۍتو یِمن پٮ۪ٹھ لائک، کمنٹ تہٕ شیئر کران۔ سمکھو واریاہ جلد ییٚمہِ سلسلہٕ وار دٔلیٖلہِ ہُنٛد ژوٗرِم قٕسطہٕ ہٮ۪تھ۔ توٚتام تُہۍ تہٕ أسۍ خۄدایس حوالہٕ۔